Davai, na dieid. Vai jambera. Maid don boagustat? Ei, mo boagustan mu chat. Maid dat dadjet? Dat, die lea, die lea, die lea. Mun lea bara dat. Dá lea, dá lea. Vuot, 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 boađe veahkkin. Dál mun, oi, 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 mun vudjen nala. Oh my god, man. Ei, mun gulan dan ma, ei. Oi, duot dat rohkkáha mu, rohkkáha mu, rohkkáha mu. Jaa, jaa. Oi, dál, dál, dál mo gávdnen, dál. Jámii go? Juo, jámii. Oi, dulen, dál mo verte vuodjit. Nie, dat nie guhkkin, jaa. Jaa, mo dajan. Niila se. Oi, dá lea, lea, lea. Ole soru dulen juo. Bávval, Bávval, Bávval. Bávval. Ii go sáhte riŋget koptera boahtit viežžat? Oi, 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 dat rohkkáha, dat háliida rohkkáhit. Dule, mo galgen dahkat drive-by, de mo vudjen jur sisa dan bisona. Na, nie. Dál mo sáhtán álgit pistolain báhčit. Dole go boije. Vuorddán, bissoluođaid deavdit. Das gilpii báhčit. Bissoluođaid deavdit. Dieđát go, mo álgen jurddašit dál. Go mun galgen oastit dan Hunter, de dat juohke Steam review lei ná ahte dát spealla lea dunje, dat ii leat ollenge fast, galgá bare čorit ja vuordit ealibiid ja galgá guorrat. Ja sáhttá mottai guorrat daid, ja de go mun álgen speallat dunje, de mun ipmirdin ahte jaa, ii mo riekta dieđe jus dat lea jur nu duohta. Ja mun gávdnen ovtta vel ealli, dál mun gottán ovtta. Dat lea veahá dego Battle Royale dákkoid. Juo, dat gal lea albma Battlefield, ođđa Battlefield expansion. Juo. Mus vel lea dakkár nuppi máilmmisoađi bissu mainna mo bivddán. Dál lea, geahča, dál mo joksen vas golbma. Battlefield 6, sarjuvuoba. Mus álge nohkat bissoluođat. Gula, gula. Gula go, dál mii leat vuodján ovtta ge bieju sisa. Die dat gullo boahtin. Na jo, dat lea go bođii, ii dulen. Jaa. Ale, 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 ale. Gea dat. Dál lea ođđa eallin dál, dál mo lean dego ođđa olmmoš. Jaa, uf. Dat ii leat mo vástit, mo in geargga báljo chat lohkat. Maid dat čállet, mus nu ehte dat. Dus galgá livččii leahkit dakkár robot gii lohká dunje, didjiide. Juo, just, juo. Dakkár AI. Ehkä min han utkai me dulakti AI. Muhto ja jos dakkár gal juo. Dat suoma mii galggai oahppat, ele sámi min. Juo, juo. Dat lea hui buorre. Boris, mii háliidit eanet rivttiid, jos ehpet atte rivttiid, de mii bidjat buot interneahttastáluid din nala ja Elon Musk lea min buoremus verdde. Nie, perfected. Don fertet mannat dohko. Oi, mo dál verte veahá beassat lohkat dan chat. Ává, de čállet, dál lea ođđa Battlefield alueapmi. Don fertet mannat dohko Synoptikii ja dadjat ahte se on mii namma lea, ii go mii birra lea. Ii mo go dat, karhu, karhu. Dákko rieban, rieban, rieban ja boazu. Mo riebana badjel. Oi, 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 oi. Mun gal vuoján dan badjel. Dá lea boazu, dá lea boazu, dá lea boazu, dá lea boazu. Gea, gea, gea maid mo dahkame. Vuordde, mo astta du geahččat, dule dat. Gea, geahča mu. Mo astta go du geahččat? Dáppe lea boazu, dáppe lea boazu, dáppe lea boazu. Maid dat dahkame? Na, mo heiten dál, mo ledjen riebana vuodjime. Gos dat bohccot leat? Mo godden dan riebana. Dat manai, dat lea okta boazu. Ja, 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 oi, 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 oi. Geahča mu njealjejuvllaga. Dat lea nuppebealde jávrri lea boazu. Ei, sarvva, sarvva. Na dulen. Na, pinga daid, mo lean vuodjime dasa. Ii dat, mo go sáhtán pinga, mo lean bissan, dat mo lean geahččat. Mo astta go geahččat. Die dat manná várrái bajás. Snipe team. Mo ii leat max snipe, mo lean speallame Call of Duty just dál. No teamwork. Dáppe gal ii buorre battle. Dál lea lone wolf, dál lea lone. Last one living. Victory Royale. Ja dál lea albma Battle Royale dát. Chicken winner dinner. Oi, oi, oi. Vai nie. Ii mo oainne dáppe ealibiid, dat juohke mu. Ii dat man verro guhte dat vuoját. Gollame bensiidna dáppe du dihte. Mo báhčen sarvva. Ii sarvva, mo riebana. Don dat fertet, don dat galggat máksit munnje dan bensiinna. Gullet go bissoluođat, go mo bážán? Mo háliidan njealjejuvllaga koppaid háhkat, ii mo gula, ii báhtar. Ja don selttelet, ja. Ja. Gosa dat dál vulge? Na, nu ahte mus nohkan bissoluođat. Mun osten 50 bissoluođa, gal juo nohkan. Ii dus leat nohkan niret. Hui, hui. Ja dagan sending dat olla, ja dat lea dat duohta. Lea duohta, GoPro on, mun lean GoPro, mun lean stream live. Juo, juo, juo. Ja dál riŋge mu telefovdna ieš. Mun lean šaddan vuolgit bissoluođaid oastit. Juo, don fertet molsut dan streama nama ahte just chatting, vai? Juo, juo. Extreme sport. Oh, mus han ledje bissoluođat, jaa. Mun gurren dan eatnogátti, dat lei ealli ihtii das. Jaa, okei. Ja mun in ovdal dan bargan. Ja vuosttaš geardi. Dál mus lea aktiiva bivdu, mus lea njeallje biertna ja okta bohccočoarvi. Mii mo goin dat. Die lea vuot ealli. Leago dat mu bison, manai nuppe. Gea! Mii. Gea! Mii lea? Na, vuoi geahča! Já báhčen diekko. Oi, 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 gea, gea, gea. Duos manai njealljejuvllat dohko. Ja na gal mun vieččan. Juo, ii mannan go njeallje báhčan die. Mii dat fertet. Mun háliidan geahččat galle lean báhčán. Já, okei. Mun lean báhčán njeallje. Na mun ferten mannat viežžat dan mu mönkke dál. Viežžat dan mu mönkke, die lea oidno. Ui, ui, ui. Dat gal logu duoje doppe, de miella me ana esto akkat, oi. Bisona, gea! Ii, sarvva, bierdna! Ja mus spealla bugge, dat ii mana bissuid válljet, ii mana bissuid válljet. Na. Vuoi die. Dat sarvva ruohttá, ma junogte. Duol de sorvi. Mun boađán, mun boađán, mun boađán. De, de, de. Dál mun lean fárda boahtime. Ja die lea. Ui, duo lea, dáppe lea visot die lea. I'm here. Oi, oi, oi! Oi, ja de dat ruhtte olles mu gorra birra. Vuordde, vuordde, vuordde. Mun báhčen ovtta sarvva, báhčen siltnala. Oi, duo lea, oi, biro, de mun ledjen dáppe Niilas stobus. Sáhtán juo. Ale garrut, ale garrut. Gille dán. Hui. Deiven gamas sarvva. Dál mun gal mönkke ja vuolggán dakkár geahččanbáikái. Gosa diet manai, diet stuorra sarvva? Duo lea, dat lei stuorra. Ja ii sorvi. Juo, gal mun oidnen dan ovdal go dat rohkaibu. Mun go mearkkahan, mun lean deaivan dan stuorra sarvva. Duo lea lágan, vital organ hit. Duo lea, na jo, gosa manai? Lea bissu. Ja mus ii leat obage njealljejuvllat. Geahča dál. Gea, gea, gea. Leago duohta, leago duohta? Mun dás stuorra sarvva báhčán, hä? Juo, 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 vuoi geahča, vuoi geahča. Okei, mun geahčan streama, vuordde veahá. Vuoi geahča, vuoi duo lea. Dás gal ferte boahtit čuožžut báldii, vel son du govvet. Sáhtán, ui. Buris dat lei. Duo lea, jo. Boahtá čuožžut dása? Ui, dáppe lea, jo, dáppe lea falu. Ii leat viššan dahkat nama. Ja, lilbe falu. Pepra meda dego. Ja dagen songdomi mas dat lea, mii dát lea, leago? Ii leat jostakkagieri, leago dat nuppi máilmmisoađi spealla? Gosa manai, die lea, die lea, die lea. Oi, dat lea mu mönkke ala mannan. No, dat mun in galgga beassat eret dáppe. Oi, oi, oi. Ja gullo boahtá njealljejuvllat. Cohkkár, dál boahtá. Dál mun gal sikten du. Ja gullo cohkkár nu boahtá, nu vázzá. Mun manan guosa duohkái čuožžut. Oi, oi, oi. Ale goit vuoje mu sarvva. Na go ain. Ui, henne, man dat lea stuoris. No, mun dajange. Oi, henne, dat lei. Das lea čoarvi seamma stuoris go mun. Juo. Herregud. Dán don gal fertet seastit, bidjat dohko dan du stobu sisa. Ja mu vissui. Ja vuordde, makkár dat lea váldit du namma? Gosa, mii dat gal dieđát namma jávká. Vuordde, mun vuoi diehtamiin, dien. Ja PayPal, dan muittán, dakkár jus de galgá skeŋket ruđaid. Na jus mun bijan mobiila. Dakkár mobiila sáhtát ollu. No. Hei, várra nu hei. Na jus mun dávalt. Die lea mun rieban. Ui. Doallis. Suhtá munnje. Mii dál dagat? Ale goit mana, mun galgen du govvet. Mii dál daid jousen, mii dál dola gieđain dat. Oh, ja. Váldde revolver. Nie. Album cover. Na confirm, mun geahčan. Iberevuohta. Ale, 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 vissa, ale, don sáhtát harvest. Oi, oi, mun in beasa harvest, jus dat válddát. Ja just, ja dat ii beasa. Nei, ii, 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 ii. Dál vulge. Ii, ii, mun gal huoman, duo lea. Dál vulge, beare mun jurddašan nu mun han válddán. Ai, ja, mun gal báhčen, ii dat daga mihkkege. Muhto ja, mun gal jus rehte Mii dáhpáhuvvá jus mun taxidermisan dan? Vai save harvest? Mii lea save harvest? Dasa sáhtát maŋŋel taxidermiset dan. Muhto go dat oainnát máksá, de sihkkarit máksá guokte, vihtta duhát taxidermiseret. No jus mun save, de sáhtát maŋŋel, go gártá ruhta, sáhtát. Ja mun dagan save harvest, ja de mun boađán álo muitit ahte dá dalle. De mun álo boađán muitit ahte dá dalle. Oi, oi, oi. Mun bijan dohko, go mun láittán dakkár huotna, de mun galggan čállit ahte. Ii de vuoma dá bijai. Dieđátgo, once in a lifetime, mun in goassege báhčán nu stuorra sarvva. Ja de mu bohte suoládit. Muhto dat lea vearrámus. Mii namma lea, bivdinrádna dáppe. Juo. Mus šaddá njealljejuvllain vuodjit, jus dat háliidat dan geahččat. Dan maid mun lean viehkame dáppe. Já, okei. Na, akta, guokte, golbma. Ale, dego. Mii namma lea, shooting gallery. Ja de mun, ja ok, de beasan akta, beasan mihkke. Beasan akta suonaid geassit. Suonaid geassit. Uš.